Sapos yu bin bungim sampela samting bipo kain olsem, olsem nau, yu bai lainim nau. Yu bai no inap moa lo putim bilip olgeta, a? Ol man bai no inap giamanim yu. Taim yu bungim dispela kain samting i kamap, yu no ken bel hevi long em, yu no ken pret tumas, yu no ken stop, na bai yu no inap go yet moa insait lo laip lo dispela graun. Taim no gat God stap wantaim yu, yu bai no gat spirit blo luksave. Tasol taim yu gat God stap wantaim yu lo dispela laip, yu bai inap pilim gutpela na nogut. Yu gat stia blo God pinis lo pilim blo yu tasol. Taim yu gat save lo skul tok, yu bai no kamap olsem yu lusim hop, yu no inap go yet. Em pasin blo man taim em stap lo dispela graun. Yu bai hop lo ol samting ol man i no hop long en. I gat ol samting man i no hop long en, maski em gutpla o nogut. I gat ol samting unexpected lo laip blo man. Unexpected, em no wankain olsem inevitable. Samting unexpected, yu ken pasim em. Wantaim olgeta lukaut, ol samting unexpected, sampla taim yu ken pasim ol. Olsem taim narapla giamanim yu lo bisnis. Sapos yu bin bungim sampla samting bipo kain olsem, olsem nau, yu bai lainim nau. Yu bai no inap moa lo putim bilip olgeta, a? Ol man bai no inap giamanim yu, bikos sapos i gat bisnis, mas i gat odita, bikos mi gat bisnis, mi gat planti bisnis. Hia long Brazil, mipla gat ol bisnis, bikos mi nid long kisim mani blong sukurim long ol nid blo bringim tok blo God i go nambaut ausait. Mi gat bisnis hia. Ol man i no inap giamanim mi olgeta, bikos i gat wasman stap. Nau, sapos narapla giamanim yu, em orait. Olsem yu bamim het blo yu, bai yu no bam gen taim yu wokabaut we yu bin bam, yu bai lukaut nau. I no blong lusim hop blo yu. Bikos lo displa laip i gat ol gutpla man, i no olgeta man i nogut. Olsem na mi wantaim sori blo God, namel long ol poro blo mi, mi ken kaunim lo pinga ol husat no gat tenkyu, ol man no gat pilim lo tenkyu. Tasol ol gutpla man, ol planti tru na mi no inap kaunim. Long ol yar blo mi, mi bin lukim planti tru gutpla man lo displa laip. Stat long papamama blo mi, long mama blo mi, long papa blo mi, inap long taim mi bin gat ol pikinini na ol bubu, tru i gat ol gutpla man stap. Na ol man na meri blong helpim mi, ol helpim planti. Mi no inap kaunim ol. Mi no inap tingim nem blo olgeta gutpla lain mi bin lukim lo displa laip. Ol bin helpim mi long sait blo tok blo God, long bisnis. I gat ol man husat mi putim bilip long en husat wok gut. Olsem na mi tokim ol, inap long bai no gat pasin giaman, kaunim olsem blo yupla yet. Taim em go het, yupla bai go het wantaim. Wantaim sori blo God, ol no giamanim mi. Na mi tokim man blo holim olgeta mani blo mi lo bisnis, taim yu nidim, yu kisim tasol. No ken stil, raitim tasol, yu kisim, em stap lo yu yet. Mi no putim mak long em, tasol yu ken kisim, olsem yu nidim. Wantaim sori blo God, ol stap olsem. Tasol sapos yu bai lusim hop lo displa laip, nogut, bikos ol man stap nabaut lo yu, em ol man husat no gat pret lo God. Tasol sapos yu memba blo sios, planti moa gat pret lo God namel long ol memba insait lo trupla sios. Yu bai no les, bikos yu bai lukim ol man husat blo God, bikos tru i gat man blo God. Yumi ken ritim, Brata Daniel. Inap long man bilong God i ken stap inap tru, redi long olgeta hap bilong mekim olgeta gutpela wok. Sampela taim yu mas save long ol man stap nabaut o pas wantaim yu. Taim yu pas wantaim ol man husat i bilong God, bai yu no pret tumas. Tasol sapos yu bai pas wantaim ol man husat i ol konman, ol man bilong salim drak, yu ken bungim hevi. Yu mas lukaut gut moa. Olsem na em wanpela gutpela helpim. Taim yu stap insait long kongregesen bilong God, yu gat lukaut bilong God, yu gat lukaut bilong skul tok. Tasol sapos yu bai lusim hop, em bisnis tasol, em no laip yet. Olsem na yu no ken bel nogut tumas bikos long em. Taim yu bel nogut, yu gat bel pait stap. Em bai kamapim sik long yu. Bel pait insait long man i kamapim sik. Em stap long Baibel. Yumi ken ritim 17:22, Brata Daniel. Bel i amamas i gutpela olsem marasin, tasol spirit i bruk i mekim ol bun i drai. Spirit i bruk i mekim ol bun i drai. Taim bel bilong yu bruk tumas, yu bel nogut tumas, Baibel tok em mekim ol bun drai. Bun em rop bilong helt. Taim bun bilong yu drai, em minim em bai kamapim bikpela sik long laip bilong yu. Olsem na God tok strong long yumi long lusim sin, pastaim tru bilong helpim yumi yet. Taim yu lusim sin, yu gat bel isi, bel bilong yu amamas, yu bai no wari long ol bikpela sik bai kamap long yu. Tasol sapos bel bilong yu pait oltaim, oltaim i gat kain kain samting insait long em, dispela ken kamapim kain kain sik long yu. Yumi ken ritim, Brata Daniel, kaikai bilong kros. Ol wok bilong painimaut long sait bilong bodi na tingting i bin soim olsem maski yu eksasais o kaikai stret, yu ken kamapim birua long yu yet sapos yu no bosim kros bilong yu. Kros i kamapim planti kaikai nogut long bodi. Maski yu hatwokim bodi, yu kaikai gut, tasol yu gat kros, bel pait, jeles, mangal, kain kain pilim nogut agens long narapela, yu ken kamapim birua long yu yet. Dispela em kaikai bilong stadi bilong ol saveman long helt. I gat kaikai nogut bilong kros, bel pait, jeles, mangal, kain kain ol samting long dispela laip. Olsem na God toktok long rausim em i go, bikos dispela bai helpim yumi yet pastaim tru. Long 4 bilong Efesus 31, yumi ken ritim. Rausim i go longwe long yupela olgeta pasin bilong bel i pait tru, na belhat tru, na belhat, na nois nabaut, na toktok nogut, wantaim olgeta bel nogut long narapela. Rausim i go longwe long yupela olgeta pasin long bel i pait tru, na belhat tru, na belhat, na nois nabaut, na toktok nogut. Olsem na wanem samting mi bin lukim long laip bilong mi, ol man husat gat tingting nogut, ol gat bel pait, ol gat jeles, laip bilong ol bai no kamap orait, ol no gat hop long kamap gutpela. Sapos yu tingim namba, yu bai no wari tumas long em. Larim, em bisnis tasol. Yu no dai yet. Yu stap yet. Yu stap orait yet. Wokim wanpela bisnis gen, na nau yu ken lukaut. No ken putim bilip wantu long man husat yu no traim yet tumas.